स्वाद स्वाद में फेरा पै पाद दिया। लिकड़ जा ताऊ, या के गवर्नमेंट की चीज है। एकदम तो भोली छोरी थी, नू बोली पू। सारे बराती हंसे, हा हा, रमलू की बहू ने पाद दिया। तड़के पाणी लेण जागी, जब नू कहांगे या गई रमलू की बहू पादणी, फेरा पै पाद्या था। पंडित जी बड़ा स्याणा, ओले सोले चावल बगाए। भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। बरातियो, हांसो के हो, लड़की की माथा की रेखाओं को देखते हुए पता चलता है, लड़की का नौमे महीना लड़का होगा। वा भोली छोरी मैं राजी होगी, ओ दादा ने कह दी। छोरा होगा, बिना खबात होगा भाई, दादा ने कह दी। मैं मच मचा दी, बाबे तो चेल्या ते छकन चाहे एक ट्रेन भर जाओ। अर लुगाई शमशान घाट में खाकी वर्दी में रोटी पो सके है बालकां कारण। इब समझे नहीं, थोड़ी ही देर में नू बोली, दादा, कान में बात बताऊं? सोची कोए खुशखबरी बतावेगी। बोल्या, हाँ लाडो। नू बोली, दादा, एक तो हो लिया अर एक और हो जागा दादा, फेर पादूंगी। ओ दादा बोल्या, गाडण जोगी, पहलड़ा ने तो खिला ले, वो तो होण दे। तो आपणे हरियाणा के ये चुटकले हैं ताऊ। इब मार्शल आले है, गर्मी का टेम है, इब कोए नू कोनी के ऊपरा ने हाथ कर लो, हम कोनी करवावां। एक जणा नू बोल्या, जो भी सुरग में जाणा चाहवे ऊपर हाथ कर लो, सब ने कर लिए नू। अर एक बुढ़ड़ी नू कर री, ना भाई, सुरग में कोनी जाऊं। मखा ताई, तू क्यातैं सुरग में कोनी जावे, सारे ऊपर हाथ कर रे। नू बोली, ना रे भाई, सारे ढेड ढेड तो ऊपर चले जांगे, फेर आड़े सुरग हो जागा। तो अपना आड़े सुरग है, बढ़िया बढ़िया डांस देखांगे, हर चीज ही। मार्शल आले हैं ताऊ। टैक्सी में सवारी भरेंगे तो वे नू ए कहंगे, आज्या रोहतक, रोहतक है। साधन नहीं खड़े होरे होंगे, नू आज्या रोहतक, रोहतक है। एक ताऊ डोगा ले आवे, कोडा कोडा जाणू पुल के तले का लिकड़ेगा। बोल्या, आजा ताऊ, रोहतक, रोहतक है। ओ नू बोल्या, भाई छोरा, किमे साधन भी ले रह्या है, किस लठ पै ले जागा?